Kanda ne nyong iri kali, le ranyanda, lodra, nalra, apanda na chanda, ikan ya fatu, yo wada na tingiri kali, ilo moli le do 29, ikubuge ya شهر 3، 2022, idra langita, wala ikan dir, wada moranga, idi tera tanto. Alga almar, mi atir ni yong, idi modene, idi na mamar, lo قصص, stories, lo bortili, ira cha oro mardon, figa tar mi atir ni yong al ngitar, le tingi en dingir dina nyang pre, nyeli, nyagi bo wala ki kopo, أو لغة الأم, na ngir tiri na nili, di war nga chanyera, kaman wala, nyama ta nyata ta lingeto le, lingetil huya bto. Ma, ngen ngar di rugutul ni no wala gar konto. Wala gar konti ko marang, na pa gar konti ko marang, ko chinta to marang. Kanga chi, engala lo yer ke dan nge teketa. لكن o marang gar konto, ze migero ko etetia, idan nge teta, gimanda tata, wala iki nuji ka garota, anano. أو أول لغة كان بيتكلم بها الإنسان, wala iki nuji ka garota, wuji ke gida kan ngeti. Wuji gari gal ngeta wala gin wuji garota. Ngena Adam anda na Hawa anda kama ala rota wala ganta. أو ngena ru bara kama wuji ngawa. Ngena la tala fal buruj. Wala gin rota kontra kama ga ganta wuji gari gal ngeto. يعني wala ki gari أصلي wuji gari gal ngeto. Fatia, tanya tata o marang karagonto. Apa karagonto, na kapta na en dunu, o isi lo murwa de labu. Na aga tapte kan si wana labu, o dunu, aga la wadate, eranjal, diana no konto. Nungubu diana no konto. Fa wala karagonto. لكن ngen ngar ni nyera, nyidna, ati nyidna ngunu, na raba pai diana. Anyar nge ta na do kwata, ta ngro ta wale, na do kwata. Wale gen ngro ta. Ngi dina, na ngamte, ngi di tene ngi, na ta ngro ta wale ta ke. Na ngare, na ngare ta ngi ngi metin. Fa ngi ngar nu jil matang, يعني حتى wuri antu مثلا, lemil yam ta Khurtum. Atla wata ta مثلا, nya gawla, at nya gawda, nya gawda. Fa an wani, atta na ro wata ngera ta kala, ngin na am tingirti. Fa iga banya wata tinno, wala ikid marang karagonto. O marang karagonto. حتى لو wala ga fi ar kadan ga tel kino, wala karagonto. Ngin ngar na tide mo chom يعني. Aga ta, ado ma tatin, na do ma ta Masr. يعني, agid na kwa ta Masr, ni ta wata wala ker tengene, ker kadan شوية, بالرغم dumu duchum. Fe دول da bat te jin tal مغاربة chum. Fe gata, al baktar wala ni ken riki, al ga ro marang konto, wala ga ro konto. Al mi yechir niyo, er mi yechir nyar ringi. Al mi yechir niyo, id modne. Id en redi. Angin ngapi. Okay، نكمل. طيب، نكمل. طيب. Ngulu mo ngi den redi. Al mar ngi ngi vi. To ngi on data. Da ngal borta ngi li liro mardon. Ngal borta ngi li liro mardon. أو الفقرة الرابعة. أو السطر الرابع. الفقرة الرابع. Leda jinin, leda jinin bor tulonto. Alga tan mar li kali. Leto aral ma, aral autorid modina do mante. Yo nya yo data. Ga la grir. Pegata. Tala bok tornyano, tala grir, do der. طيب, da nya yo data tia. Yo wardno, lo borta indi lo marndon. طيب, anu nya ternyano tia. Lo nya yo data. Kata tengoni. Na awangano na achangarod wasen galarungu. Yan nya griting, ansi nya yo data zi. Ya menya dugri chwe. Kaṯa ṯa, yani ñagwajutiŋ. Na awaŋəno na acəŋarođ wasen gəlarəŋu. Ndətođe alo. Đəge ləji lapəređ. Yalla ñagwajutiŋ, mañasen ya, maña cuaŋ yal suwe. Tayib, kaṯa ṯa, ndətođe alo. Đəge ləji lapəređ, orn ŋəmëɽria nəŋaləđami len ŋulu. Ndətođe alo đəge ləji lapəređ, orn ŋəmëɽria nəŋaləđami len ŋulu. Wai, kama ŋene ŋađama leđa. Kan ñagaləŋeṯo ŋene ŋađama leđa. Do ñagaləŋeṯo modine đi. Inu lan lala atəta. Likala mulum nin, itren kamul nagare do kambe. Awariŋ ndə kambe lesina ŋa leđa, gitu liji lisina ŋal lesina ŋala, tel bugono bas. Tero mo de ñoman ñoman ñen. Asan ke ṯaŋal to đano tege, lakin mo reŋal đami. Tayib, yalla ñogwaji, mo de taŋ taltal. Yo gre ṯa liji, ṯa lagre jite. Kaṯa ṯa, na awaŋəno na acəŋarođ wasen gənaləŋu. Tayib. Ndətođe alo đəge ləji lapəređ, orn ŋəmëɽria nəŋaləđami len ŋulu. Eđa, illa raga ləŋetəre. Kama ŋəmëɽria ŋađama eđa. Tayib, kaṯa, ŋen ŋanṯa gi iki eken alo tolmbe, ŋen ŋanṯa gi iki eken alo tolmbe, ya bañen dugri tanti, sena woni dan yen talon rato. Maña onda tuŋani. Ŋen ŋanṯa gi iki eken alo tolmbe karatau. Tayib. Kaṯa ŋaña ŋatođou nəŋopuđe, nəŋəmalđaiđe alo ŋəndəpwa rəmanəŋa. Yani ñagəriṯəŋ, kaṯa ŋaña ŋamalđa, ŋaña ŋatođou nəŋobəđe nəŋope nəŋəmalđaiđe alo ŋəndəpwa rəmanəŋe. Igal ñagəriṯəŋ, yani gi iki eken ge fa torbe karatau, kaṯa ŋaña ŋatođou, kaṯa ŋaña ŋatođou nəŋope nəŋəmalđaiđe alo ŋəndəpwa rəmanəŋe. Tayib, tamiño datansiani. Okay, tayib. Igala mi ayatən yo. Tayib, ŋəndəpwa rəmanəŋe. Kaṯa na ŋəmëɽria nəŋaləji bənṯi kwai kwai. Na ŋəmëɽria nəŋaləji bənṯi kwai kwai. Illi ṯa, illi ṯa na waña wandatansi. Ate, nduguni tansi ṯa. Alarte ŋaña alo anano, illi ṯa alarte ŋaña alo anano, oro alwađe. Illi ṯa alarte ŋaña alo anano, oro alwađe. Tayib, iza ñaganeiṯu ŋəmëɽria ŋađama leđa, laan ŋaña ŋobəđo. Ŋwana ŋəndəpwa rəmana na ter an ato đa ram ne na niđi gi ataŋa ñawarata taŋ yal tege na juwait ni de mane furfur tege. Tayib, igal ñoko atu bo ne nentu. Al ñoko atu nantu. Zai ma ñage wanda taŋwani yawara tənta laborto indi la marlon. Tayib, alagərir. Kaṯa ṯa, na awaŋəno na acəŋaro wasen gədaləŋu. Na igal ñagəriṯəŋ. Na awaŋəno na acəŋaro wasen gədaləŋu. Tayib, yalla miña tərniyo, idar ñakir yana no. Ndətođe alo đəge ləji lapəređ, orn ŋəmëɽria nəŋaləđami len ŋulu. Yalla ñagəriṯəŋ, yalla ñagəriṯəŋ oni. Ndətođe alo đəge ləji lapəređ, orn ŋəmëɽria nəŋaləđami len ŋulu. Tayib, amiña atərniyo. Ŋen ŋanṯa gi iki eken alo tolmbe. Ŋen ŋanṯa gi iki eken alo tolmbe. Tayib, amiña atərniyo. Ŋaña ŋatođo nəŋo pe, naŋamalađa iđe alo ŋəndəpwar maniŋa. Ŋaña ŋatođo yol ŋorba jutne tane. Ŋaña ŋatođo nəŋo bude, naŋamalađa jiđe alo ŋəndəpwar maniŋa. طيب، ami yatərniyo. Na ŋəmëɽria naŋəleji binti kwai kwai. Na ŋəmëɽria naŋəleji binti kwai kwai. Na ŋəmëɽria naŋəleji binti kwai kwai. Ami yatərniyo. Illi ta alarte ŋaña alo anano oro alwađe. Illi ta alarte ŋaña alo anano oro alwađe. Igale kerŋe nano أو igale fasri đəmwëđənia đi. طبعا đi lan leniŋe to. طبعا زي ما كده đi đəmwëđənia، يعني قصص. طبعا ka ta laborto يعني الفقرة أو السطر. Laborto illi lando marlon، الفقرة الرابع. طيب، na awaŋano. زي ما kata ta apa gawarni awa. لكن عشان gawaŋano niŋa jini tete awaŋano. يعني gare كسلان يعني. Ganabañaŋ iđumagini. Katata na awaŋano na aciŋarof wasen ŋanaluŋu. Wasen gawar na aci يعني gare waci. لكن عشان gare iđan nəŋ ke keraŋarof ŋene يعني ke keraŋarof ŋene يعني ke يعني keteđi nəljano يعني ateđi nəljano. Iđa nəŋa jinta anare ta keraŋarof يعني an deđil uji gebaganano. عشان كده شنو nəŋga jinta aciŋarof يعني كده iđa nəŋge keteđi nəljano. كده na awaŋano na wasen na aciŋarof wasen ŋanaluŋu. Đotođe alo đəge lijila pređ. يلا tođano lijila təkorođo lijila pređ يعني. Orn ŋəmëɽria naŋaləđame lənuŋulu. يعني lijoro lala ga بس. لكن ŋul aciŋarof na awaŋano. Umagini ŋaləđame ŋulu lənuŋulu. Eđa. Ŋen ŋanṯa igi ikəkëŋ aro tolmbe. Iki طبعا igi tamasra yawe kan siwe na tolmbe. طبعا liji ləmtanayen an siwe na tolmbe. Yawo liji leđaŋe kaw, wala tikal gamiña ta đarde ayen nenda tolmbe. فا kata igi ikike wan siwe na tolmbe. Kata ŋaña ŋatođo nəŋo pe. يعني ŋaña ŋatođo ikəkëŋ nəŋo pe. Naŋamalađa iđe. يعني ŋamalađa, naŋamalađa iđe alo ŋəndəpwar maniŋa. يعني ŋaña ŋopu ŋwala maniŋ ndəpwar maniŋa. طيب. Na ŋəmëɽria naŋəleji binti kwai kwai. يعني ŋəmëɽria yuntul fərfər. Kwai kwai mana fərfər يعني شديد. إلا ta alarte ŋaña alo anano oro alwađe. يعني ŋen ŋerta ni ŋiđa liđi إلا شنو alarte أو alakte. Alakte ŋañano anano aba tatakar takar alwatani. Lan ŋaña taŋ warata taŋero. Aga neđro wađi ŋinan. فا đəmwëđənia ŋiđi iđi ŋini ŋargamor. Đawña gandata. Mar wida mar, đəmwëđənia wida na mor ŋene ŋi kata ña ñokoro nano. Na ñagəri, na ñer ŋi ñer coŋ iđe na tiñar ŋajwa. Na nuđe na ŋiciŋera. Na ŋi đəmwëđənia. فا ŋene ŋəpi ya tuŋdi ko ŋilite. إنو alar koro watar đəmwëđənia nano. Na likəle toro məntəŋ. Alaka tal mar laborta ille le ñata torwa. Kali ñata torwa tege. Alon rəgama lamiñataŋa. Awaŋ na ciŋaro rəgama đi tau. Kan lalako fera na lalatu ŋañano təgil lalake wala lijila wala la. فا đəmwëđənia đi đaŋara đen đaŋar ni cətəta nare đe nəŋgi waŋano. An nare đe nəŋge يعني gereŋaro ŋene يعني geteđi nərjano. فا ya زي ما getete awano apa gari gawa لكن niŋa jintəte awano. Asab ŋəmalriŋan gawede. فا ŋene ŋapi ro lañante garanan nəntəŋere đəli đi wa wala gakət moraŋ.